Sekretáriu Estadu Igualdade fasilita formasaun hodi kapasita feto potensiál sira hamutuk na'in 45 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, kona-ba desizaun no partisipasaun feto iha polítika atu prepara implementasaun desentralizasaun no podér lokál. Xefe Departamentu Partisipasaun Polítika, Romão Piada Mendonça, informa katak, tanba haktuir iha polítika governu katak eleisaun ba desentralizasaun no podér lokál sei realiza iha 2027 to'o 2028. Entaun, Sekretáriu Estadu Igualdade iha kompromisu atu hasa'e nafatin koñesimentu feto potensiál sira iha munisípiu sira seluk, inklui RAEOA, atu hasa'e koñesimentu iha nivel foti desizaun ba partisipasaun iha vida polítika. Ita-nia espetativa ba iha formasaun ne'e, iha ba formasaun ba oinsá ba hakbiit partisipasaun feto iha vida polítika, ne'e importante tebetebes, haktuir ba iha Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan instituisaun governu ne'ebé maka hola nia papél importante atu halo advokasia, koordena no monitorizasaun, bazeia ba lei orgánika Sekretáriu Estadu nian, ne'ebé iha númeru 74/2023, iha fulan Setembru, ne'ebé maka atribui ba Sekretáriu Estadu ba Igualdade halo nia knaar katak tolu, maka hanesan ohin ha'u hateten, halo advokasia, koordena no monitorizasaun ba polítika, programa, lei no orsamentu. Entaun, ita haree ita-nia espetativa ba iha formasaun ne'e, oinsá atu bele hakbiit liután feto nia partisipasaun iha vida polítika no mós nivel foti desizaun. Realidade hatudu katak feto nia partisipasaun menus liu iha vida polítika no mós nivel foti desizaun. Haree husi eleisaun xefe suku, feto okupa de'it 18 no atinjimentu ba porsentu 4%. Tanba ne'e maka Sekretáriu Estadu ba Igualdade, ho entidade hotu-hotu, no mós asosiasaun feto RAEOA, inklui mós asosiasaun feto munisípiu hotu, esforsu oinsá atu bele hakbiit no empodera feto iha vida polítika no mós nivel foti desizaun. Xefe Departamentu Partisipasaun Polítika, Romão Piada Mendonça, hatutan katak, iha artigu 5 Konstituisaun RDTL ko'alia kona-ba desentralizasaun. No mós iha artigu 72 ko'alia kona-ba podér lokál. Ita hotu hatene katak husi atividade hanesan ne'e, formasaun sosializasaun ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho parseiru sira, katak inan-feton sira preparadu loos atu simu podér lokál tuir polítika nonu governu nian. Prontu, ita haree ba iha artigu 5 iha Konstituisaun RDTL, ko'alia kona-ba desentralizasaun. No mós aliña katak artigu 71, 72, ko'alia kona-ba podér lokál. I ita haree katak husi atividade sira, formasaun, sosializasaun ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho parseiru sira, i halo ba inan-feton sira, ne'e ita haree katak inan-feton sira preparadu loos oinsá atu bele simu desentralizasaun tuir polítika nonu governu ne'ebé sei implementa iha 2026, 27, no mós 28, ne'ebé maka liuhusi polítika nonu governu. Entaun, saida maka Sekretáriu Estadu ba Igualdade halo, liuhusi formasaun sira. Formasaun oinsá bele hakbiit feto, inan-feton sira-nia abilidade no koñesimentu hodi prepara ba eleisaun desentralizasaun no podér lokál. Ita la'ós ko'alia de'it kona-ba ida-ne'e, ita komesa ko'alia oinsá preparasaun feto, inan-feton sira-nian ba iha kualkér atividade ne'ebé mak planeia husi governu sentrál. Mas hanesan ba iha termu de dezenvolvimentu, iha setór agrikultura, edukasaun, no mós setór sira seluk ne'ebé bele kontribui hasa'e kreximentu ekonomia iha uma laran. No mós oinsá bele redús dezigualdade, no mós halakon diskriminasaun oioin hasoru feto no labarik feto, i ne'e maka papél Sekretáriu Estadu ba Igualdade ne'e importante tebes, tanba ne'e maka ita hatene katak se polítika ida-ne'e la'o, i inan-feton sira, liuliu ba feto poténsia iha munisípiu hotu-hotu preparadu oinsá atu bele hasoru desentralizasaun ne'ebé mai.